Buenas todus hamyo. Si Antonio Palomo yu', taotao Guam. Meggai giya hamyo tumungo' yu'. Meggai hu tungo' giya hamyo. Ya na bai mensiona un sinangan i manåmko', i antigu siha na taotao-ta. Este på'go bai sångan. Cha'-mu angongokko agupa', sa' agupa' ti agupa'-mu. Chachalåni i tininas i lina'lå'-mu, sa' i ora ti ora-mu. I diha ti i diha-mu. Desde i mafañågu-mu, esta ninanangga hao nu i finatai-mu. Ya hågu mismo ti tumungo' i måktos na ha'åni-mu. Gi fino' English este på'go bai sångan. Never depend on tomorrow, for tomorrow is never your tomorrow. Guide well the path of your life. The hour is not your hour. The day is not your day. From birth, your death begins and awaits you. And most especially, do not know the hour of your calling. Thank you. Si Yu'os ma'åse'.